'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au nei ko Tavaripa Komio Ika, 'aroha atu ena ki a kōrua mai te aro nei o te haka pupa o te Mata o te Rapa Nui. Te 'īŋoa o te vaha nei ko Tahu-tahu. Te hā'aura'a o te vānaŋa ena, ko te ŋā me'e ta'ato'a era e hāpī mai era e te tupuna o roto i te pae vārua tahito era, ta'e ko te pae vārua era katorika era, ko 'ite 'ā pa'i kōrua i te me'e era me'e 'āpī. E ai rō 'ā te rauhuru o te vānaŋa, e ai rō 'ā te rauhuru o te mana'u i hāpī mai era e te tupuna, ko haŋa 'ā a au mo mahia atu, mo haka 'ite atu ki a kōrua, ki te tautaŋa, ki te taŋa 'āpī ta'ato'a ena a roto i te 'arero tumu. Mo aŋi-aŋi a kōrua pē nei ē: e ai rō 'ā tētahi 'ono faufa'a o tātou pa he hau, ta'e nō he 'ori, ta'e nō he riu, ta'e nō he 'ūtē, ta'e nō he tarai. E ai tako'a rō 'ā te me'e o te roa era o te vānaŋa, o te roa era o te mana'u. Te vānaŋa ra'e e au ka vānaŋa atu ena o ruŋa i te me'e he moa kona. Ana ai ko 'ite 'ā a kōrua, te nu'u era o te 'ite 'e te nu'u era o te ta'e 'ite, 'ī he hatu atu pa'i te hā'aura'a o te me'e nei he moa kona. Moa kona, he 'umu e tahi, e tunu pa'i te moa tea-tea, tunu te kūmā mo haka mana o te me'e he moa kona. ¿Mo aha te moa kona e aŋa ena? Mo poreko ta'a poki tane 'ā'au, 'o ta'a poki vahine 'atariki 'ā'au, he ta'o te nu'u taina o te māmā 'o te pāpā o te poki i te moa kona o te poki poreko. Me'e era, me'e haka tere tupuna. ¿Mo aha? Mo riva-riva o te ora ra'a o te poki era, pe mu'a ka oho ena 'ā ka nui-nui rō 'o topa te 'ati. Pē ira 'ā te mātāmu'a, hora era o te poki he varu te rau'oho, he ta'o te moa kona. Mo e'a o te niho ra'e, he ta'o te moa kona. Te hami ra'e era ka uru era, 'ina pa'i ko rehu i a kōrua pē nei ē: ha'atere mātāmu'a i ma'u mai ai ki te ia hora nei ko 'aŋarinā. ¿Mo aha? Mo aŋi-aŋi o tātou pē nei ē: e ai rō 'ā te tātou me'e 'o tuhi hia era 'ā e te tupuna. Moa kona tako'a mo te hora era he aŋa te hami ra'e o te poki. Ia, ta'o te moa kona. ¿Mo aha? Mo kī ai, mo aŋi-aŋi a kōrua pē nei ē: me'e hope'a o te faufa'a, me'e hope'a o te nui-nui. Ta'ato'a me'e o tātou pa he hau rapa nui, me'e aŋa hai roa tupuna era. Ŋa-ŋaro ko oho 'ā te me'e i te ta'e 'ite o tātou mo hāpa'o i rā ŋā mana'u, i rā ŋā vānaŋa, i te me'e ta'ato'a hāpī mai era e te tupuna, i te ha'atere pa'i o rā nu'u 'i mu'a 'ā, pura e hāito, e hāito te me'e ta'ato'a, mo ai o te me'e era e kī era he tano o te ora ra'a o te taŋata 'i ruŋa i te motu. Te moa kona pē ira 'ā e kī era mo te roa era o te aŋa o kōrua e tahi me'e pa he roa era 'ā o te tahu, pero 'īŋoa kē pa'i moa kona, e here pa'i ki te roa era o te poreko poki, o te me'e ta'ato'a, kōrua ŋā poki, kōrua mau 'ā pa he matu'a. Ia, haka mao atu te perehe nei o 'aŋarinā hai vānaŋa e tahi. Vānaŋa nei, vānaŋa mātāmu'a, māuru-uru a au ki rā koro hāpī mai era. Ta'e te me'e nei me'e rara e au 'o i inventa e au, sino que i hāpī mai e te taŋata pa'ari. Vānaŋa nei e kī ena he 'ate hopo. Vānaŋa he 'ate hopo, e ko riva a au mo huri atu ki te vānaŋa rapa nui, porque hai 'īŋoa era 'ā ko kī tahi 'ā. Mo aŋi-aŋi a kōrua mo huri ō'oku i nā vānaŋa ki te re'o rava, te hā'aura'a he envidia. 'O ira, māta'i-ta'i mai kōrua i te me'e nei, hāpa'o te vānaŋa, hāpa'o te mana'u, pē hiva 'ā pa'i te kōrua ŋā poki ana māta'i-ta'i tako'a mai. He rāve'a e tahi tako'a mo hāpa'o te tātou 'arero, mo hāpa'o te tātou 'arero, tātou mana'u tahito, tātou mana'u tupuna, haka rē mai era e te nu'u ra'e ŋa-ŋaro 'ā mai ruŋa i te motu nei. 'O ira, ta'u ra'e nei o te huru kē, huru kē te vānaŋa ka haka 'ite atu ena, ka haka ma'a atu ena, ka haka aŋi-aŋi atu ena ki a kōrua a roto i te vaha nei o Tahu-tahu. Māuru-uru a au ki te Mata o te Rapa Nui i va'ai mai ai i te vaha nei 'ī mo hāpī atu. Ana vari a au a te ara, ana ai te kōrua te 'a'amu, ana ai te kōrua te vānaŋa nā roto i a kōrua, ka mahia mai mo haka 'ite ki te taŋata ta'ato'a. 'O ira, māuru-uru o te māta'i-ta'i mai, 'iorana kōrua, tāpati ena he piri haka 'ou tātou.